Bifo we mi stap long Santo, stap long praemeri, taem mi luk sikmun olsem ia, mi no stap go long skul. Mi stap fraet, mi stap nomo long haos. Olsem se oli fraet long olgeta, oli fraet long ol boe. Wan man i luk, i talem o i laf long mi, bae mi fraet. Nomo, bae mi stap sidaon nomo long haos. Long skul, ol boe taem oli save se mifala i sikmun, bae oli stap kam jikim mifala, olsem kaen kaen. Taem mifala i stanap, oli stap jekem sket blong mifala. Taem ol gel oli luk sikmun blong olgeta, oli fraet blong kam insaed long klas. From hemi folem kastom blong olgeta, oke? Long komuniti blong mifala, olsem wan gel we kaen ia i luk sikmun blong hem, bae tingting blong olgeta i se bae i stap long haos, i no wokbaot. Sam oli no wantem se bae mi tajem kakae o mi wokbaot pas long ol boe o mi no tajem hea blong ol boe. Bae oli no tajem kakae, oli no go pleple wetem ol fren, oli stap nomo long haos stap slip, be bae oli gat wan on rum blong olgeta. Taem yu luk sik blong yu, bae yu go swim longwe, yu haed longwe, yu no kam tajem ol ting blong yumi. I sapos hemi kastom, bae ol perens bae oli no save talemaot long ol pikinini. Long skul long ples ia, ating sam long ol perens long hom bae oli no save eksplenem tumas. Saekel blong menstrual saekel ia, bae hemi no save talemaot long gel blong hem. Mifala i no wantem talemaot nomo long ol pikinini blong mifala, from mifala i ting se, ating wetem sam rispek o wat, a? But no. Hemi wan samting we hemi health. You have to move forward. From sam long mifala, ol mami oli olsem se oli stap fraet blong talem ia. Taem mifala kam long skul, CARE nao i talemaot long mifala, mekem se mifala evriwan i stat long ol smol smol wan we oli no luk yet, olgeta oli save finis. Mi luk ol pikinini, ol gels oli interes we blong harem moa from hemi wan niu samting we mami long haos hemi no talemaot long hem. I helpem mi tumas, i talem sam samting se sapos bae mifala gat sikmun, mifala mas swim evridei, mifala stap klinim bodi blong mifala. Long saed blong sikmun oli kam, oli givim wan taemtebol ia, be from se mifala ia, taem mifala i no save, mifala i stap wet nomo taem i kam, be taem oli givim taemtebol ia, nao ia mi stap folem nao. Mifala i go aot, distributem o tokbaot private part blong yumi long ol pikinini, and hao pikinini taem hemi redi blong kam luk fowod long wan mamahud, hemi mas save hao hemi kea long bodi blong hem, and hao bae hemi aplaem kit ia long bodi blong hem. Fastaem taem mi stap yusum Stayfree, samtaem i stap go long klos, be naoia mi yusum kaliko, mi luk se i gud. So oli bin givim sop long olgeta, oli givim baket long olgeta. Insaed long baket ia mi laekem from taem mi yusum ol samting ia, afta mi putum i go insaed, putum wota i go, mi kavremap from flae. Samtaem mifala i yusum Stayfree, mifala i sakem Stayfree nomo i go insaed long toelet. Afta taem Stayfree i stap go i sting, flae i fulap we i fulap we i fulap long toelet. Afta ol man taem oli go wokbaot long rod, oli stap harem smel nomo. Iven taem mifala kam long klasrum, oli stap harem smel blong toelet nomo. Afta taem ol man oli pasem, ol CARE oli pasem ol Stayfree ia, nao ia olsem se mifala i stap wasemaot blad. Afta nao ia olsem se i no moa gat smel blong toelet tumas. Bae i helpem mifala bitim Stayfree we oli stap spolem mani long hem evridei. From hemia bae mifala i save kipim blong longtaem. Be mi lukim se olgeta oli kam ia, oli givim ol samting ia, mi luk se taem gel i wokbaot yu no luksave se hemi sikmun. Taem mi sikmun bae mi stap putum ol kaliko, bae mi wokbaot, bae mi no moa stap fraet fraet. Taem mi yusum kaliko nao ia mi rili hapi from se i tik, taem mi yusum mi stap go long klas, mi stap wokbaot, afta mi no moa stap fraet long ol boe kaen ia. Fastaem ol studens oli no gat wan toelet we bae hemi gud tumas blong oli save yusum. Fes toelet ia taem mifala i sidaon long hem, mi stap olsem samting i no gud. Samtaem sam gel bae oli go nao ia be olsem sam oli stanap nomo. Mo long slab, ating i lei, mekem se pikinini i go i fraet blong i sidaon. Taem ren, pikinini i wetwet insaed long toelet. Afta i no gat doa, i open nomo, mekem se ol flae oli kam, bikos i stan be ol flae oli fulap. Long saed long ol toelet ia bae mi save talem se hemi jenisim bigwan fes blong skul. Toelet blong naoia hemi gud tumas from i helpem ol studen naoia. Rum blong hem i bigwan insaed. Sapos yu go yu save jenisim Stayfree o kaliko insaed be rum i bigwan. Mi ting se oli glad tu blong yusum from se hemi wan klin toelet. Hemia niufala toelet i gud. I gat sarem doa, nogat flae i go insaed. Wota i go insaed, bikos bae mifala i suk mi, mifala i jes karemaot, wasem, bae mifala wasem han. Ol pikinini oli hapi tumas. From ren i no moa wasem hem, volkeno i no moa foldaon long hem. I mekem yu laekem blong bae yu go long toelet, se mi laekem toelet ia. Mifala i yusum toelet i mek klin, mifala i lanem ol samting fulap insaed long hem. Mo tu mifala i stap yusum gud ol pads we yufala i givim long mifala. Ating tru long wanem we yufala i givim long ol studens blong mifala, naoia i no moa gat timidité long olgeta. Olgeta oli ebol blong mekem wanem we oli save gat o wanem oli save mekem. Be mi lukim, mi tingbaot mi, man, sapos long taem we mi bin stap luk sik bae mi yusum hemia nomo. Mi glad long hem, mi harem se hemi gud. Ol tingting blong mi nomo i stap spolem mi, be taem olgeta oli kam eksplenem evri samting, mi harem se taem mi luk sikmun, mi no wari, olsem mi nomol nomo, mi wokbaot, mi no moa fraet.